Lliwmi creenku Diospi, gloria al Señor, pero mana palabranta kasukuyta munankuchu. Y chayna muchas veces cantinakunapi tomaspa waqaq kani, gloria al Señor. Y muchas veces ñuqapas niq kani tomakusqayta, imapas ruwakusqayta, gloria al Señor, wañukuspa apakusaq nispa, gloria al Señor, porque wañukuptiyqa chaypim lliw tukurunqa nispa, gloria al Señor. Chayna mana Tayta Diospa palabranta riqsispaqa, wawqi-paniy, runa kawsanchik, gloria al Señor. Es verdad, gloria al Señor, chayna mana karachu hawkayay sunquypi, llakisqa, gloria al Señor, a veces momentaria, gloria al Señor, maypipas kusikuyta maskamuq kani, pero chaymantaqa, gloria al Señor, a veces sapallaypi tapukuq kani, gloria al Señor, kaynapaqchu nacerani nispa, gloria al Señor. Bendito Dios. Pero ima sumaq, wawqi-paniy, ña chay uñachamanta aún, gloria al Señor, mana sumaqta palabrata uyarichkaptiypas Tayta Diospa palabran ña sunquypi tarpusqaña kara, wawqi-paniy. Gloria al Señor, chaymi chay tiempokunapi munasqay purispay, gloria al Señor, niq kani, gloria al Señor, ñuqa algún día servispaqa servisaq Tayta Diosta, cuando rimapayawaptinku niq kani, a los 50 años. Chaypim servisaq Tayta Diosta. ¿Imapaqtaq, gloria al Señor, huk rato hinaspay yapamanta mundoman kutinaypaqqa? nispa, gloria al Señor. Pero mana chaynachu, wawqi-paniy, kara Tayta Diospa propósiton vidaypi, gloria al Señor. Aleluya. Y verdad, huk accidententakama, gloria al Señor, chayaruni Tayta Diospa ñanninman, gloria al Señor. Mana ñuqa piensaranichu, gloria al Señor, pelota pukllasqaypi cerebron puchiykurani, gloria al Señor. Es verdad, chaypi emergenciata Dos de Mayoman aparuwaraku, gloria al Señor. Chaypi wañuy patanpi, gloria al Señor, chayraq Tayta Diosta yuyarini, wawqi-paniy. Gloria al Señor, porque ña lliw cuerpo adormeceyta qallakaykamun, hinaptin, gloria al Señor, ni médicopas ni pipas ima ruwayta atinchu. Y chaypi, gloria al Señor, ñuqa alto cielota qawarispa nirani Tayta Diosta, gloria al Señor, quykuway chay huk oportunidadta nispa, wawqi-paniy. Gloria al Señor, chaypi orani Tayta Diosta. Pero chaymanta, gloria al Señor, médico lliw qawaraptinku, gloria al Señor, chaymanta nada, gloria al Señor, quykuwanku pastillakunallata, gloria al Señor. Chaymanta desesperado, gloria al Señor, riyta qallaykuni brujokunaman, gloria al Señor. Qawaqkunaman, gloria al Señor, qawaqkunapas qurquwan qullqillata, arí, kay sanoyankim, gloria al Señor. Y peor, gloria al Señor, aleluya. Hasta que huk punchaw, wawqi-paniy, gloria al Señor, cuando totalmente kachkaspa kay primera 7 de Octubre chaypi, gloria al Señor, yacharani, chayninta hamuchkarani, gloria al Señor, y chaypi totalmente lliw cuerpoy deshacekurun, gloria al Señor. Manaña puriyta atiraniñachu, gloria al Señor, y chayna kayta bajayta qallaykamuni, gloria al Señor, y manaña, gloria al Señor, mana, gloria al Señor, normallachu ichimuchkani, gloria al Señor, solamente